Ambo naman lagi, ambo tidur di kebun. Ambo bikin iko dulu lah, gulo merah. Oh, ngeronyo mano gulo niko. Iko pondoknyo. Iyo. Woi. Cak mano kau datang lagi? Bosan, bosan kau. Mano-mano kau. Nengok kau terus, kau terus. Cak mano ambo ko idup lah? Ketemu kau terus. Samo ke Senin, Selasa, Kamis samo. Duduk dulu, capek. Duduklah kau situ. Ah, kau masukkan ke niro, kau tahu raso kau. Kapan kau jual itu? Iko lah baru turun dari pohon itu tu, ha, baru sini lah nyo kolang-kaling situ turun sini. Belum jadi ko. Baru turun dari pohon aren itu, ha, belum jadi ko, ndak dicetak dulu. Idak, belum jadi dulu iko. Ah, kalau nyo idak jadi iko lah ngare ajo. Ah, cak iko nyo jadinyo, kau datang lagi, datang lagi. Kau apo lagi kendak kau? Sekarang cak mano, kapan kau ndak bayar? Udahlah weh, Senin, Selasa, apo lagi kendak kau? Iko tanggal berapo kau ndak bayar? Idak usah pakai tanggal-tanggal, lah ambo bayar lagi situ. Nah, kalau cak iko, iko ajo dak. Awal bulan ajo. Iyo, tanggalnyo berapo? Awal bulan, tanggal berapo kalau awal bulan? Mano milo awal bulan? Pokoknyo tanggal awal bulan tu, tanggal 3, 2, apo 4. Itulah. Kau dak usah datang lagi, datang lagi. Ambo tu lah bosan ketemu kau terus. Lah bayar utang kalau kau idak bosan. Woi, cak mano? Iko lah. Iko ko masih ngaduk-ngaduk cak iko nah. Ha, iko ko susah ngidup apinyo, kau datang lagi ke siko, belum jadi gulo. Berapo jam? 7 jam. Nah, cak mano? Kau lah berapo jam? Iko baru 2 menit, baru nyampai iko. Kau datang siko, tahu ajo ke tempat ambo siko. Baliklah dulu. Tanggal berapo yang jadi? Awal bulan. Nggak jadi. Nah, jangan jadi awal bulan. Kau datanglah tanggal awal bulan, tanggal 3, 4, 5, datanglah siko. Kau bikinnyo? Entah, serah ambo bikin, ambo yang punyo, serah ambo. Baliklah kau lagi. Janganlah datang lagi, datang lagi. Kalau idak ndak ambo datang tu, bayarlah utang kau. Lah ambo kalau kecek, Senin, Selasa, Kamis, kau dapat. Tanggal, tanggal. Nah, kini tanggal kan? Iyo. Awal bulan. Awal bulan kau siko tanggal 3, 4, 5. Ha. Serahlah kau situ. Udahlah, kau baliklah situ. Bosan ambo ketemu kau terus, ha? Iko tanggal berapo? Nah, iko tanggal 41. 41. Nah, baliklah kau situ lah. Bayarlah, tanggalnyo tu tanggal berapo? Pokoknyo kau baliklah dulu, baliklah dulu. Jangan ketemu ambo terus. Kalau ambo lah ado duit, ambo datang ke kau, cek ambo, jangan datang ke rumah ambo. Oh, nengok kopi kau lebat. Wah, kalau kopinyo belum jugo masak. Cor galo, iko cor, iko cor, cor. Tahu kau cor, dak cor tu jangan gitu. Yo, tanggal berapo nyo idak cor? Weh, kalau tanggal idak cor itu tanggalnyo idak bisa nentu lah, ambo lah. Kelak kau datang lagi. Iyo, kau ngecek Senin, Kamis. Sekarang tu tanggal berapo? Ha, Senin, Selasa, Kamis dak jadi. Iyo. Ha, kau dak pasti kau kan yang datang kan. Ha, kini awal bulan ajo, awal bulan. Kau ado awal bulan tu lah dari tanggal 3, 4, 5. Itu awal bulan. Kalau nyo akhir bulan, kelak, ha, kelak ambo datang lagi ke kau, jangan kau datang ke siko. Malu ambo kau datang terus. Kau idak bayar-bayar. Yo, cak mano ndak bayar? Belum waktunyo kau datang, belum waktunyo kau datang. Nengok kopi kau lebat, iyo. Pisang kau lebat. Iyo, nian. Durian kau lebat. Iyo, nian. Apo mau ambil durian kau baik? Jangan kau ambil durian itu. Durian kau banyak. Duren itu ndak jual, ambo belum makan duo hari. Kau idak bayar-bayar utang kau. Itu cak mano? Aku ajo duren kau ambil, apo kau ambil? Iko, ambillah terung iko. Terung pandan iko ambillah. Ha, bawaklah terung pandan. Ambo dak makan terung. Iko lah terung pandan. Enak dimakan ko. Idak, terung panjang tu mau makan. Kau tahu, masa terung pandan kau tak tahu. Terung pandan lah. Udah, cakap. Tanggal berapo? Ha, pokoknyo tanggal 3, 4, 5 kau ke siko, yo. Ha, baliklah situ. Jangan bawak iko duren. Bulannyo? Lah bulan serah ambo, tanggal dulu. Kalau udah pasti tanggal, ha, kau datang siko. Kalau masalah bulan, kelak kito bahas lagi. Kalau pas ketemu tanggal 3, 4 tu, 5, ha. Baliklah. Jangan bawak duren. Duren itu tu lah mahal, yo. Kemarin kau lah bawak duren ambo, kini lah bawak duren ambo lagi, taruh situ. Taruh situ. Kito taruh situ. Ah, bulannyo, tanggalnyo, tanggal 4. Ah, itu kan tanggal 3, 4, 5. Ah, baliklah kau dulu. Yo. Aku tanggal bulan kau. Ayo, serah ambo. Pokoknyo awal bulan, bayar. Iyo. Yo, bayar situ. Ugo anyo, bah. Senin kecek ambo, Selasa kecek ambo, Kamis kecek ambo. Datang idak tepat waktu. Cak mano ndak bayar? Sembarangan. Sebenarnyo, ambo tu banyak. Kopi ambo idak ado cor. Ado di dalam itu ambo. Ha, umpet ambo. Idak ambo bayar. Nyo datang awal bulan, ambo kecek nyo awal bulan yang mano kelak. Ambo tadi kan idak ngecek. Entah bulan 1, entah bulan 2, entah bulan 3. Pokoknyo awal bulan ajo, biar nyo datang lagi. Ambo usir. Yo, pisang ambo ko elok, nah. Pisang ajo ambo bungkus, biar nyo idak tahu. Pisang ko lah, pisang emas ko. Ha. Pisang emas mahal. Duren ambo banyak. Duren ajo banyak. Datang nyo lagi. Ambo nipu nyo lagi. Lah balik. Idak ado lagi, kan? Balik lagi, awas. Hei.